Functional President, amaho jouse jana kahin pen, chuteng le TLF lamkai ho, chuteng le hung kikhom ho jouse jong ngailutna jana sangpen kahin pe uvin ahi. Kaka themsuh masangin, Chief Guest pan jong themkhat ngaichat jong ahin sei, TLF hon underline le kibol u ngai in tin. Tunin ahin pah til lai jong chun ken jong ana kijamat mat ji hon in ken, MTh kabol lai Hyderabad kaum lai jong chu ahin phat jong. Pao che dan ho, kisuh dih ho jong khat ahin. Tua aboi tah khat hi. Kalungdong chu ken MTh kabol a chu. Kei a hi philosophy of religion kabol ahi. Thadou pao a um thei lou ding pao tampi um chu. Chu khu ihon create ikibol tho diu ham. Ahilou a le ipi ham ti ta chu. Athu khoh pen tah khat chu, chu jong hi a book tha jong hi adopt bol thei ham ti jong hi atam tah ni tulai a. Ya, chu chu jong hi gel khoh a. Technical, ai khat ipi ti sei ding ham. Example, philosophical term a la sei ding a chu metaphysics kiti ho, epistemology kiti ho, a chu teng le rational kiti ho. Kiti ho chu Thadou pao a chu adih chet sei thei um lou ta chu, asei ji um thei lou. Ya, chu ti ho jong hi dictionary jong hi version, sorry, edition thah isem lou lai jong le, athah khat semdoh a, pao a tah tah a, chu academic a jong sang tah a, an jong guest pan, pu chief guest in ahin seina ban jong a chu. Ti tabang het thei lou, atam atam ahi tan. Adeh a academic student ho ding a hi, boi um a um ahi. Research in bol ho, thesis in jih ho, chuteng le tu jeng a jong hi ken Thadou pao a hi lekhabu ho hi tamtah hi jih ding ka tha anom in. Eima het seh seh a chu kijih thei lou hi. Mi jih ho jong khu vetna idea ho chu het lut ngai ahi. Ahin, i pao hin ato lou kati nom in ahi. Ato lou tampi aum ji tan. Science lama la sei ding a jong, chuteng le medical term a sei ding a jong, chuteng le police lama term a sei ding a jong, i pao uva um lou. Alo thei le hi la man teitei ding khat tua, ale ama khu i man den jing diu ham, a English khu ti ho jong hi. A pao a chu i nei ngal lou ahi le. A English thucheng ho khu. Kisem dih thei hen lang. Create kibol thei ham, adopt bol thei ipi ham. Chong khu kibol lou le pha dam ti jong chu, TLF ho. Chu jong hi, pai tan hin gel khoh uvin. Ti jong chu ka taona nom khat ahi na he. Tua hi kipa um le jeng in Thadou pao tho dih i ti. BD ka sim lai chun Chandel lam a kun tour ka che na hi. Ai hang a kun. Nupi khat, tehse pi khat ana um. Ka kihou hon chu, aman jong, Thadou pao a tho ken jong, ka kihou thei hon lou chu. Hang nari boi, ei ti chu, hang nari e. Hang nari chu ipi ham ti ka het lou. Hang nari chu ipi asei dem ti chu ka het lou. A tupa hin hung loi hin ati na he ti chu. Hang nari ati chu. Eng le tua chu Churachandpur lama la sei ding a. A fu, a changkang e kiti ho jong na. Ipi pao pao kihap be tam ke thei gam lou ta chu tulai a. Pao tho dih dan, spelling man dan ho jong khu. XINGXON. Ipi kisei na hi tante. XINGXON. CYTLHOU kiti. Na. Ala jat um ta chu. Tulai a. Yo, yo, hi um ahi. Ni a chu pao hi distort. Yo, yo, ni kibol. Koima la suhset lou. Yo, yo, ni kisuhset. Ya, chu spelling kiman dan ho, chuteng ipi ipi ti ho jong khu. I sim a, ahile kei vang chu, thugil lakin ijat kijih jong le, spelling savai ho chu ka sim ta lele jeng chu. Ka ngol pa ji ta chu. Kei in kisim, kisuh dih peh a sim ding hin tin, ka sim lele jeng chu chu. Koi ji jong le ka sim lou hi. E a chu, ipi ipi ho khu, hoilang lang, hoilang lang tah tu lele hin tin, a sim ji jong ka het lou hi chu. Ti tabang a tam ta, adeh a, e a lha a, a chung, a noi lang, e chung lang ti le ha koi lo e. Kha e a lha a khang thah lang jep ho hin. Chu hi man chavai gam ta chu. A chu kihethei gam ta lou. Answer sheet ho iche nga a jong le pao kidang dang, spelling kidang dang imu lou tam ji e chu le na. Hitobang chu ahi, ni a hi pao jong na chavai gam ahi ta chu. TLF ho hitobang linguistic forum khat hung kisem doh hi eiho dinga blessing khat ahi tai kati ahi ne. Chu thil tampi imu nau, nikum a jong kei het seh seh a jong hin lekhabu thum le li kithian so tan. Chu jong hi, isim uva, ijil uva, iphatchompi diu ahi. Kimoso doh doh ahi, tin koi koi jeng leu hen aphatchomna chu umlou le. A sim in sim u tin, ijui dih diu, iphatchompi diu, pao thupi dan dan chu hi pao hin eikan khom u. Pao hin jong eithe cheh, pao hin jong eikan khom u. Nikum a khat ina thian so uvin, Executive Secretary pa, Minister ina kou uvin. Ahi chun aman thu khat ana sei chu, Babel insang a pao thudol chu themkhat ana sei. Babel insang sa ho chu, ipi dinga Babel insang sa ho chu asuhcheh pi ham ti le, Pathen in asa, avan gei chu alhung tah a bah diu ama chu, asa ho chu. Chu holoi in abol bol uva ahile thilbol u hi hung success ding ahi ti chu, chu ipi jeh em ti le, tibang chet a pao khat ana tho jeh uva chu ana toh u chu chal ahi chu. Ahi a chu Pathen in alolhin nau, a success nau jong pao jeh ahi a, a failure, alhahsam nau jong pao jeh ahi chu. Ahi a chu Pathen chun a Babel insang chu apeh chimpi hilou chu. Aman abol chu ipi ham ti le, apao chu asuhcheh pi phat na chu, ihou thei lou ta chu. A chu, a che khat in che athum jong le thingtum kum kipe ta le, hoiya ja chu iti kichal ta dong, a che le thingtum a chu nikhat kin lhum ding ta chu, chal ji umlou ding ta chu. Pao kiti hi athu athupi chu. Babel insang kisah thusim jong chu pao ji ahi chu, alolhin na jong, alolhin lel na jong. A chu pao kisuhcheh na a kona chu, tabang chu thil hung lhung hi a chu pao kiti hi athu athupi ahi. Suhsiseh lou ding, sim phat phat jo ding tina ahi. A chu kahe he hoi chu hang na ri ho chu adih ham, adih ahi jong le pansah u tin. Afu kiti ho, achangkang kiti ho jong chu adih ahi na jong le pansah u tin, adih lou ahi jong le isim phat diu hin tin. Eikhang a chu adih lou chu, he jong kihe jou jai talou hi a chu, tahi ikisuh dih dih diu hung ngai ahi. Chuchu achomcha khat kaga houlimna hin tin, tuni nikho a Pu Chief Guest in ahon doh Thadou Pao Thodih ti lekhabu hi, keima Pakai lhacha Reverend Paothang Lhouvum, Principal MTS and Education Secretary TVA ahin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen mina thensona kanei ahitai. Pathen in ibonchauva dingin, Thadou nam mite pao le ham ithodih theina diu le, pao le ham a iboi louna diu, ikihetto theina diuvin, hiche lekhabu hi phatthei eibohpi jing tauhen. Pathen henga taona chomcha khat kanei in kate. Kakipah uve Pakai, nalungsetna kidang tah kachang uvin, Thadou Linguistic Forum ho nangman nahin mangcha in, keiho kanam sung uva dinga athupi pentah ka identity u jong hi a, hiche kapao u hi gelkhohna jeh in lungthim le thanei le gou sum le pai polo in ahung lhai le uve. Choltah in Pakai, akum akum in hitichun pao suh dih ding deisahna jal in lekhabu ho jong aban neichat ahin semdoh peh u. Tuni nikho in jong Pakai, Thadou Pao Thodih kiti lekhabu hi semdoh in ahung um in, hiche hi tuni namin jal in, nalhacha pun jong thensona kahin nei thei tan ahi. Hiche lekhabu hi neocha hi Pakai, hijongle nangman hin mangcha in lang. Hiche kasim uva kona hi keihon jong kapao u hi adihtah kahin kihetdoh uva, chuteng le akhang akhang a tukhang seh hilouva, generation to generation ahung lhung kit din phat le khang ho a jong Pakai, katute kachate uvin jong hiche Thadou pao hi adihtah ahin man uva, ka identity u dihtah kiphondohna pao, ahung sodoh thei theina dingin Pakai, nangman asim jouse jong hin kihoulimpi din nahengin kataovin ahi. Ahin tongdoh a, ahin tongdoh a, lamkai ho jong Pakai, nangman phatthei hin boh in lang. Hiche sanga hoijo le phajo, sim be diu katoh be diu jong tamtah um nalai ji. Tuni nikho in jong Pakai, Pu Chief Guest in jong ahoina ding thei tampi tin, suggestion jong tampi eibol uvin ahi. Chuteng le keiho in jong kahet be nom u, kakoi be nom u, pao le ham jong tampi aum nalai jin ahi. Lhachom le hela hiti ho hi amahon jong ahin lhai topi peh uva, ahoi jo cheh cheh a, apha jo cheh cheh a kahin semdoh thei nadiuvin. TLF lamkai ho, alen a pat aneo gei in nangman amaho jong Pathen hatna, chihna, hetna hin pen lang, akivaihomnau hin phungvuh peh dingin jong nahengin kataovin ahi. Hiche lekhabu hin hongdoh a, Chief Guest pa jong Pakai nangman phatthei hin boh in lang, chuteng le Guest of Honour hin, Functional President hin. Kanam u le kagam uva dinga lungmonpi umtah, kineppi umtah tuni nikho a lamkai pha nangman neitunpi jiuvin jong namin kathangvah in ahi. Amaho jong hin mangcha uvin lang Pakai. Avaihomnau a chihna hetna hin pen lang Pathen, nangman hin dinpi jing dingin jong, amaho dingin jong nahengin kataovin ahi. Tuni nikho a Pakai hiche kin kabolnau thupi pen a hiche lekhabu hi Pakai, nangma lunglhaina ahung chan a, asim jouse a dinga pao le ham lama jong pao thodih theina, asoteina dingin phattheina bulhingset neiboh peh tauvin tin, eihuhhingpu Jesu minin kataovin ahi. Amen. Amen. Eima phatchan chu hitan, kipah in.